Yo, everything good, man. You done know. Things legal. Yeah. Telephone corner there. Normal thing. Alright, good. Wait. Bai, am, left your number now. Left your number with the boss now. Bai, is just say left your number. They can't give me number. You don't like to give your number, no. You don't like to give your number. It out. Hello. Give me everything what you got, girl. Why? Yo. Why? Give me your phone, girl. Hey, hey, hey. Okay, okay. Where to come find phone now? Wait, wait. You give me a blank, you know you want left your number? I get the phone back for you, you left your number? Yeah. You sure? Yeah. Alright, alright, I go and get it, I go and get it. That's a nice phone, bai. Sorry, what come together for this here, bai. Yo, it's me, Short Boss. I'm going after you, brother. You get it, you get the phone now. Yeah, right here, bai. Sorry for selling, no? But I tell you, I accept for you know the last day. And the girl play me again, but hey. Eh? Move from here, yeah, bai. Yeah. Hey, left the number. Come and say that I get the number. Come, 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 come. But wait, how you know she password? No, me know she password. They gotta get the number. Hey, unlock the phone and you send the number, right? Good. Yeah. Good. Hey, Short Boss, come in. What name, what name? Oh, wait, you know I just think. What? You want the girl number and you ain't got the phone number. Oh, sure. Oh, yeah. Fully done. Thanks for watching the video. Like, subscribe and share. You done know, I bring you the best of the best. Look out for the next video.